On bèl bonjou tout moun, an jòdi mawdi 11 juiyé 2023. Pwisans a Jézi lévé jis an syèl-la, sé tit a lèson niméwo 3 la. Zò ka chonjé, nou ja vwè lapriyè é jan kè nou ka di mèsi. Nou vwè yè on vi ki klè é ki savan kè Sentèspri-la ka bay. É jòdi-la, nou kay vwè pran pa a pwisans a rézirèksyon-la, wi, pran pa a pwisans a rézirèksyon-la. An final di kont, nou gadé pasaj-la pou nou sa gadé jistèman adan lèspri an nou, Apokalips 14, vèsé 6. Mwen vwè, apré sa, on dòt zanj volé ho adan syèl-la, i té tini on lévanjil ki pa té tini lafen pou bay lavwa pou moun ki ka rété si latè-la, pou tout nasyon, pou tout gwoup moun, pou tout lang é pou tout pèp. Nou tout, annou priyé. Papa, ou kay palé nou jòdi-la dè on biten kè nou pé pa, kon yo ka di, négosyé sa. Nou pé pa mèt sa akoté, lè ou vwè nou sé moun ki ka kwè an vou. Kwè an vou vé di kwè an rézirèksyon-la. Ou kay palé nou di sa. É tini on pwisans adan rézirèksyon-la, sé sa ou kay fè nou konprann. Alòs, kè lèspri an nou dispozé a aprann dè vou. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm. Adan sé dènyé vèsé-la dè rapò a-y si lapriyè-la, Éfézyen 1 vèsé 20 a 23, pwisans-lasa i déplwayé an Kris, lè ou vwè kè i résisité é i fè sisit a dwèt a-y, adan sé koté sélès-la, pasé tout dominasyon, tout otorité, tout pwisans, dè tout gouvènman é dè tout non kè yo pé bay non, non sèlman si latè-la kon i yé la, mé osi pou latè-la ki pou vini. I mété-y chèf pasé tout chèf a légliz-la, légliz-la ki sé kò a-y, adan entégralité a sila ki ka plen tout adan nou tout. Wi, adan sa kè nou li la, Pòl ka dévlopé twazyèm panorama-la kè i anvi kè Sentèspri-la ba sé kwayan-la. A pa dòt ki pwisans a Bondyé-la ki hal ki ègzèsé an favè a yo. Hal, sonjé sa, sé imans. Alòs, i ka komansé pa pran référans si dé biten ki pasé adan listwa a sali-la, kon dé biten ki fèt é ki kapital pou konprann byen, pou rann sa klè, pwisans a Bondyé. Prèmyé-la, sé rézirèksyon a Jézi adan sé moun-la ki mò la. Dézyèmman, sé ègzaltasyon a Jézi pou monté jiskan twòn a linivè-la. É nou ka vwè sa adan Éfézyen 1 vèsé 20. Ki mannyè kè pwisans a Bondyé ka èksprimé adan rézirèksyon a Jézi? Nou ja vwè sa adan Éfézyen 1 vèsé 20. Mé nou pé li osi 1 Korentyen 15 vèsé 20 a 22, Filipyen 3 vèsé 8 a 11, Ébré 13 vèsé 20, 21, é 1 Pyè 1 vèsé 3. Ban li ba zòt yonn adan yo, 1 Pyè 1 vèsé 3 ki ka di nou: Twouvé-w béni, Bondyé, Papa a Sényè an nou Jézi Kris, dapré gran bon kyè a-w, ou fè kè nou fèt ankò adan rézirèksyon a Jézi, é sa pou on èspérans ki vivan. Rézirèksyon a Jézi adan fwa krétyen-la, sé on kwè kè ou pé pa mwayenné. An gran fransé, yo ké di-w négosyé, an-an, pa tini sa. Ou pé vwè sa adan 1 Korentyen 15, vèsé 14 é vèsé 17 la. É wi, monchè, si ou vwè Kris i pa résisité, sa nou ka préché la, sé on prèch ki vid. É fwa an nou la, i vid li osi. Poulòs, si Kris pa résisité, fwa an nou i initil. Wi, fwa a zòt i initil. Zòt toujou adan sé péché a zòt. Wi, nou toujou adan sé péché an nou la. Sé paskè Kris i résisité kè sé moun-la ki ka kwè an Bondyé la é ki fidèl la, yo ka atann manman, manman rézirèksyon-la pou lavi-la ki pa tini lafen, lè ou vwè Jézi ké déviré. 1 Korentyen 15, vèsé 20 jis vèsé 23. Wi, an réyalité, Kris i résisité. I pasé avan tout séla ki mò la. Sé vré sa, paskè lanmò-la i vin adan on nonm, sé osi adan on nonm kè rézirèksyon a sé mò-la ka vin. É paskè yo tout ka mò adan Adan, sé ki konsa osi kè yo tout yo ké wouviv an Kris. Mé chak moun adan plas a-y ki ta-y. Kris an prèmyé. Apré sa, sé ké séla ki ta Kris, lè ou vwè i ké déviré. Sé paskè Kris i résisité kè nou pé tyenn kont dè sa jòdi-la pou risivwè tout sé bénédisyon a lévanjil-la. É lèfèt kè Sentèspri-la i la, i ka aji adan sé lavi an nou osi. Limaj a Bondyé la ki fè Kris sisit a dwèt a-y, Éfézyen 1 vèsé 20, mé sa pa sòti dòt ki Sòm 110 vèsé 1 la. Pasaj-la yo ka palé plis dè li la adan Nouvo Tèstaman la. É tout sé lézòt pasaj-la yo ka sanm sa kè sé la kè yo pran enspirasyon a yo. Létènèl déklaré sa pou Sényè a-y: Sizé-w a dwèt an mwen pou jistan kè an fè dè lènmi a-w machpyé a-w. Monchè, ègzaltasyon a Kris ou ka byen vwè-y adan Éfézyen. Sé kwayan-la yo sisit èvè li, ki vé di èvè Kris, adan sé koté sélès-la. Éfézyen 2 vèsé 6. Anplis di sa, Pòl ka voyé nou a monté a Kris adan syèl-la kon on ho nivo ki total. Lè ou vwè Kris ki fè tout biten é ki ba légliz a-y dé don. Ou pé vwè sa adan Éfézyen 4 vèsé 8 jis vèsé 11. É wi, i ka di sa, sé pou sa kè i di, i monté si sé koté-la ki ho la, é i mennen èvè-y dé moun ki adan on lajòl, é sé nonm-lasa i fè yo kado dé don. Mé pou lòs, ka sa vé di i monté, si a pa dòt osi kè i désann adan sé koté-la ki pli ba la si latè-la? Sila ki désann la, sé sila ki monté pasé tout sé syèl-la pou plen tout linivè-la. Sé li ki ban nou dé ou twa kon apòt, dòt kon pwofèt, dòt kon dé évanjélis. Lézòt-la kon dé moun ki ka véyé zyé si sé mouton-la é mèt-dékòl. Wi, adan pasaj-lasa, Pòl ka di nou ponga kont lèfèt dè adopté on imaj ki anfèt totalman fijé, pou nou pé di, dè Kris si twòn a Papa-la. Wi, on limaj a Kris ki pa ka boujé, konsi sété on pòtré. Mé plito, i ka montré nou on imaj ki ka pòté mannèv néotèstamantè a Kris, ègzalté adan tout latè-la, é sa pa Lèspri a-y, an sila ki ja gannyé la é pou gannyé la. É sa, sa sòti dan liv a F. F. Bruce, sé Épit-la pou sé Kolosyen-la, a Filémon-la é pou sé Éfézyen-la. Sa sòti an 1984. É sé adan paj 133 la kè ou ké twouvé pasaj-lasa. Tousa pou di kè Pòl pa ka palé nou sèlman dè ègzaltasyon-la, difèt kè Kris i kouwonné, kon on mannyè dè rann klè pwisans diven-la kè sé kwayan-la ka trapé. Mé Pòl ka palé nou dè Kris kon sous a pwisans-lasa. Alòs, jistèman, asi pwisans-lasa, poukisa nou bizwen pwisans a Kris adan lavi an nou? É ki mannyè kè nou pé myé pwofité dè pwisans-lasa? Konprann byen, nou pa palé dè pwofitasyon, sa pa menm biten-la. Dayè, moun-la ki adan pwofitasyon-la èvè Kris, i mal baré. Dayè, ka nou pé fè adan lavi an nou ki pé twouvé sé on baraj pou pwisans-lasa èksprimé-y? É wi, kon on baraj ka woutyenn dlo-la, sa nou pé fè, sa pé twouvé sé on baraj ka woutyenn pwisans-lasa. Si nou vé fè baraj an nou, Bondyé pé anpéché nou fè baraj an nou. É si nou fè baraj, toulé jou i ka palé ban nou pou kè nou ouvè baraj-lasa é kè tout pwisans-lasa twouvé-y libéré. É sé si bèl imaj-lasa kè nou ka bout pou jòdi-la é nou ka priyé Papa. Papa, ka an pé di dòt pwisans, onè é glwa pou vou, non sèlman pou lanmou-la kè ou èksprimé la si kwa-la, mé osi pwisans-la, paskè lanmò-la pa rivé a tchenbé-w. Ou sòti ho lanmen. É mwen anvi di kè kwè oben pa kwè, sé kèsyon-la, sé kèsyon a tout lavi an nou. Bon, nou dwè kwè an tou sa kè ou ka di, é dè tini fwa-la an vou. Mwen priyé an non a Gason a-w, sé sa menm.